Nomor WA ji. Oh iya. Berapa? 081. Iya. 81. 343. 343. 50, 54, iya. Siapa? Dayat. Ya, Dik. Iya, iya. Tadi itu ibu katanya kita bisa. Di mana? Tiga orang, karena dia lebih duluan di sini daripada saya. Oh iya, ndak ji toh. Ndak apa-apa, salah ya toh. Telepon kita, weh. Iya, kodong. Kita bantu ka ini. Iya. Jika barang nanti kita. Oh iya, ada ji. Makasih, Dik, atas nomor telepon ta. Oh, saya prank ji ki, Dik. Saya bikin konten. Iya. Oh, kalau mau ki nonton ki di YouTube. Oh iya. Tabe, bro. Ndak lihat ki HP? Ndak tahu di mana jatuh, bisa minta tolong hubungi ki? Ada pulsa? Iya, siapa yang ada kuotanya? Iya. Ndak pulsa ta? Kuota ji, nomor WA ji, anu ko. Hah? Tabe. 0? Di mana kita duduk, Om? Di sini ka tadi. Oh, di sini? Iya, sebelum kita toh, saya di sini tadi pagi. Iya, lama ki di sini kah? Ndak, ya, dari tadi juga di sini, tapi ndak ada lihat. Dari tadi ku perhatikan main TikTok di sini. Ya, tahu lama mi ki. 0. Berapa nomor? 081. Berapa lagi? 343. 343. 50. 54. Ih, sedih semua ki. Itu, supaya ditahu ki. Ih, dilihat ki toh. Siapa tahu kita. Ini sini. Oh, Dayat. Kan, Riki. Pertanggungjawabkan itu. Siapa tahu kita lihat ki, kita dapat ki, disembunyi ki. Udah, udah, udah. 081 343 50. 81. 343. 343. 54. Iya. Ada ji kuotanu kah? Ada ji. Temiki. Siapa ada pulsanya? Hubungi dulu. Yang bagus jaringannya. Iya, pulsa. Saya kok tak mau masuk TikTok deh. Apa itu? Ih, serius ka ini, ndak main-main ka. Coba bede, Dek. Ada ji kuota ta toh? Iya. 081. Tidak bermain-main ka ini. 343. 343. 50. Kata semua toh, karena kita duduk di sini. Oke. Kita. Bukan, oke. 081 343 5. Sering nggak di sini, Kak? Sering nggak? Tidak. Sering ji di sini, tapi tadi pagi saya di sini. Ndak tahu. Jatuh, Kak. Begini orang, Kak, tapi begini orang, Kak. Ih, pegang ka tadi, kasihan. Di sini ka tadi TikTok. Mana, ya? Ada nomor, ada nomor. Nanti kan ambil lagi orang, kalau masih kita. Telepon, Be. Telepon gimana, Dek? Aktif ji. Curiga iya, ka kita di sini. Iya, astagfirullah, kalau bilang mau curiga. Ih, makanya itu toh kita hubungi di mana, kita apa, kasihan. Kan ada HP-ku. Ndak aktif mi? Iya. Sini, Bang. Kalau na periksa, periksa semua kantongmu. Oh, bunyi ki. Wah, ada ji, oi. Makasih atas nomornya, Dik. Iye. Saya prank ji gitu, mau minta nomor ta toh? Iye. Ya, paling kalau mau ki lihat ki di YouTube Nurhidayat SK, di IG Nur